¿Qué tal, amigos? Una vez más estoy de regreso. Para esta ocasión analizaremos una partícula sumamente importante, la cual es yekti, que es definida como bien, bueno, derecho o recto. Esta siempre la vamos a anteponer al verbo, al sustantivo. Por ejemplo, yektekiti, trabaja bien, yektekiti. Yekmait, mano derecha, yekmait. Yeknemi, anda bien o actúa bien, yeknemi. Yektahtowa, hablar derecho o hablar bien. Yektalia, guardar o poner bien. Tikyekchiuke, lo hicimos bien. Estos ya son conjugados. Timoyekita, nos vemos bien o llevamos buena amistad. Timoyekita. Nikyeknotsak, lo llamé bien. Nikyeknotsak. Moyeknohnotsa, se hablan bien. Moyeknohnotsa. Moyekwika, se llevan bien o que tienen buena amistad. Moyekwika. Tikyeknextilihtok, le estás enseñando bien. Tikyeknextilihtok. Ahora bien, como es costumbre, ejemplificamos con frases. Amo timoyeknohnotstoke. No hemos platicado bien. Amo timoyeknohnotstoke. Amo timoyekwika, sayoh titawantinemi. No actúas bien, solo andas tomando. Amo timoyekwika, sayoh titawantinemi. Tiyektekititoke, tiktsintehtektiwe in xiwit. Estamos trabajando bien, vamos cortando la hierba de la base. Tiyektekititoke, tiktsintehtektiwe in xiwit. Amo moyekita, no se ven bien, que tienen enemistad o que amistosamente no cuadran. Amo moyekita. Nikinyeknextilih wan kelkauke, les enseñé bien y lo olvidaron. Nikinyeknextilih wan kelkauke. Xiyektahto tan amo nimitstentahtaxkaloti. Habla bien, si no te voy a dar de cachetadas. Xiyektahto tan amo nimitstentahtaxkaloti. Tayekchiuke, buen hacedor o el que hace bien las cosas. Tayekchiuke. Mokualantihke wan axkan amo moyekita. Se hicieron de enojar y hoy no se ven bien, que no llevan buena amistad. Mokualantihke wan axkan amo moyekita. Nikyeknotsak wan amo nechahsiko. Lo llamé bien y no me vino a alcanzar. Nikyeknotsak wan amo nechahsiko. Nikyektalih nochi in tasal. Nikyektalih nochi in tasal. Toda la ropa la guardé. Nikyektalih nochi in tasal. Repito en forma de lista. Amo timoyeknohnotstoke. Amo timoyekwika, sayoh titawantinemi. Tiyektekititoke, tiktsintehtektiwe in xiwit. Amo moyekita. Nikinyeknextilih wan kelkauke. Xiyektahto tan amo nimitstentahtaxkaloti. Tayekchiuke. Mokualantihke wan axkan amo moyekita. Nikyeknotsak wan amo nechahsiko. Nikyektalih nochi in tasal. Nikyektalih nochi in tasal. Ne tagameh amo moyekwika. Yala timonohnotstoya, techahsiko ne okse tagat, wan xa san yehan motetewihtoke. San tepitsin nimoixkapak, wan nikaktikis peuke mokahkapania. Ne sayoh nitsinkisak. Tehan tiyektawantoya, amo nimonemilih motewiti, ta nochin timoyeknohnotstoya. Ne tagameh amo moyekwika. Yala timonohnotstoya, techahsiko ne okse tagat, wan xa san yehan motetewihtoke. San tepitsin nimoixkapak, wan nikaktikis peuke mokahkapania. Ne sayoh nitsinkisak. Tehan tiyektawantoya, amo nimonemilih motewiti, ta nochin timoyeknohnotstoya.